ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་ཚུགས་ཞུ་ཡིན། ལར་ཆ་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་སྒོ། 84000 དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན། ང་དང་ཉིན་རེའི་འཚོ་བ་དང་འབྲེལ་བའི་བསླབ་བྱ། སྡེ་ཚན་ལྔ་བཅུ་ང་བཅུ་པའོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་མི་ནང་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་ཡིན་ཟེར་ན། ད་ག་ང་དང་ཚང་མ་ཧ་ལེ། ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་ཡོང་བ་ལ། ཆོས་ཅོ་བ་ལ་ང་དང་སྐུལ་མ་སེམས་སི་གཏིང་ནས་སྐུལ་མ་ཞིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག། དེ་སེམས་སི་གཏིང་ནས་སྐུལ་མ་ཡོང་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་པོ་ང་དང་གཙོ་བོ་ཞིག་ང་དང་ཆོས་གུན་ནི་ནང་ཕྱག་དཔེ་གུན་ནི་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་བ་པོ་ཅིག། ང་དང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཅེས་པོ་ཡིན་ཞུ་བ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཅེས་པོའི་ཀ་ན་ང་དང་བདེན་པ་ཆོས་ལ་ང་དང་སྐུལ་མ་མ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ཉན་ན་ནོག། དེ་མེད་ན་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ག་ད་དེ་ནས་རང་ནང་རང་ཤི་ཅེས་པོ། ཡང་ན་རང་ནང་རང་རྒ་ཤེས་པོ། ཡང་ན་རང་ནང་རང་དེ་ནས་ནད་ན་ཚ་ཡོང་ཅེས་པོ། མདོར་བསྡུ་ན་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནང་ཡོང་འདུག་མཁན་པོ་ང་དང་རང་ཨར་བྱེད་བྱེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། མི་གཞན་མའི་སྐལ་པོ་དང་མི་གཞན་མ་གུན་ཟུམ་པོ་ཡོང་ང་ང་དང་མཐོང་ཡོད་ཀྱག། མི་གཞན་མ་གུན་རྒས་ང་དང་མཐོང་ཡོད་ཀྱག། མི་གཞན་མ་གུན་ཤི་ཡ་ང་དང་མཐོང་ཡོད་ཀྱག། ད་ཨིན་ནས་ཀྱང་ང་དང་རང་ནང་རང་ང་ཨོ་དེ་དྲན་སྐུལ་པོ་མ་ལེབ་བ། རང་ནང་རང་ཤི་ཅེས་ཡིན་མཁན་པོ་ཧ་མ་གོ་བ། ད་ཧ་མ་གོ་བ་ཟེར་ན་མ་ནས་ཤི་ཅེས་མ་ཤི་འདུག་ཅེས་ཤིག་མེན་མཁན་པོ་ད་ཧ་གོ་དེ་ཡོད་ཀྱག། ད་ཨིན་ན་ཡང་ད་རུང་ང་ཤི་ཅེས་མེན། ད་རུང་ང་ཤི་ཅེས་མེན། ད་རུང་ང་མི་ཤི་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མའི་ནང་ཡོང་ཡོད་ཀྱག། མི་གཞན་མ་གུན་རྒས་མཁན་པོ་ང་དང་མཐོང་ཡོད་ཀྱག། ང་དང་རང་ནང་རང་རྒས་མཁན་པོ་ང་དང་ཤེས་ས་མེད་ཀྱག། ད་ང་དང་ག་ལོ་30་བ་སླེབས་ཏེ་ན་ཡང་ད་རུང་ལོ་15་20འི་བསམ་བློའི་ནང་འདུག་ཅེས། ལོ་40་བ་སླེབས་ན་ཡང་ད་རུང་ལོ་15་20འི་བསམ་བློའི་ནང་འདུག་ཅེས། ལོ་50་བ་སླེབས་ཏེ་ན་ཡང་ད་རུང་ལོ་15་25་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་བསམ་བློའི་ནང་འདུག་ཅེས། ཡང་ཚང་མ་རྒས་ན་ཡང་ང་རང་ད་རུང་རྒས་ཏེ་མེད་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མའི་ནང་ཡོང་ཡོད་ཀྱག། ད་ཨོ་དེ་གུན་ནི་བཞག་སྟེ་ང་དང་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཟེར་ན། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཅེས་པོ་ང་དང་ཨར་བྱེད་བྱེད་ཀྱག་ད། མང་པོ་ཞིག་ང་དང་དཔེར་ན་ང་དང་ད་མང་པོ་ཞིག་ག་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན། རང་ང་ད་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་འདུག་རྒྱུ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་རེ་ཡོང་བ་པོ་ཅིག། ཨོ་དེ་ཚང་མ་ཧི་ལིང་སི་པའི་ནང་ཨོ་དེ་ཚང་མའི་བསགས་ཅེས། ཨོ་དེ་ཚང་མ་ཅོ་ཅེས། ཨོ་དེ་ཚང་མ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅེས་པའི་ནང་ཡང་ང་དང་འཆི་བ་མི་རྟག་པའོ་ཨར་བྱེད་བྱེད་ཀྱག། ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ག་རང་ནང་ཁང་པའི་ལས་ཟེར་ར་ཙོགས། ས་ཞིང་ར་ཁྱེར་ཏེ་ལས་ཟེར་ར་ཙོགས། ཁ་ལེན་བཏང་ཅེས་དང་ཨི་ཟུག་གི་ལས་གུན་ནི་ནང་འཆི་བ་མི་རྟག་པའོ་ང་དང་ཨར་བྱེད་བྱེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཚང་མ་ཧ་གོ་གོ་ཤེས་ཁག་ཆེན་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་བ་པོ་ཅིག། དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པའི་ནང་གཙོ་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཟུག་སྟེ་ནོག་ཟེར་བ་པོ་ཅིག། ངེས་པར་ཤི་ཅེས་པོ་ཧ་ལེ་ཤེས་དགོས་ཏེ་ནོག། ད་ངེས་པར་ཤི་ཅེས་པོ་ཤེས་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་བ་པོ་ཅིག། ད་ང་དང་མ་ཤི་ཡ་མ་ན་འདུག་ཅེས་མེད་ཀྱག་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་སེམས་ནང་ཡོང་དགོས་ཏེ་ནོག། ད་ཅི་བས་ཏེ་སུའང་མ་ཐར་ཀྱག། ང་གཅིག་པོ་ང་ན་ཐར་ཡིན། སུའང་མ་ལུས་ཀྱག། ང་གཅིག་པོ་ང་ན་ལུས་ཡིན། ཧ་ལེ་མང་པོ་ལུས་ན་ལོ་100་ཚུགས་པ་ལུས་ཡིན། དེ་ན་ཡང་སོང་པ་སང་ན་ད་ངེས་པར་ཤི་ཅེས་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་སེམས་སི་ནང་ཡོང་ན། དེ་ཀ་ན་ང་དང་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་ཤི་ཙ་ན་ཕན་ཐོགས་ཅན་ཅིག་ཅི་འདུག། དཔེར་ན་ང་དང་ག་མི་ཞིག་ད་ང་དང་ཚོང་ཅིག་གཏོང་རྒྱུ་ཡ་མེད་ན་ནི་ཅིག་ལས་དང་དོན་དག་ཅིག་གི་དོན་དག་ག་ག་གུ་ཞིག་ག་ཡུལ་ཅིག་ག་ཆ་ནང་ད་ཞག་ཅིག་ན་ཞག་ཅིག་ཨ་ཡུལ་པའི་ནང་ང་དང་འདུག་མ་འདུག་ཨ་ལོག་སྟེ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ད་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཙ་ན་ང་དང་ཨ་ཀ་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཅེས་པོ་ཤེས་ཡིན་ཤེས་ཡིན་ཅི་ཡང་། ད་རུང་ཨ་ཀ་མ་ན་གཏན་ཆགས་ཁོ་རང་ཨ་ཀ་འདུག་ཅེས་སི་གྲ་སྒྲིག་པོ་ང་དང་ཅོ་ཡ་མ་ནོག་ད། ཁོ་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཅེས་པོ་ཤེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། ད་ང་ཐོ་རས་ཆ་ཙ་ན་ཅི་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་དགོས་ཤེས། ག་ག་ཅ་ལག་གུན་ང་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ནོག་བསམ་མེད་ཅིག་ཨོ་དོ་ཧ་གོ་སྟེ། ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་གུན་ཉོ་ཡིན་ཅིག་བསགས་ཡིན་ཅིག་བོར་ར་ནོག། ག་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་མི་ཉན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་གུན་ཁོས་དོ་ཨ་དོ་ན་ཅོ་ཨ་མ་ནོག། ཉོ་ཨང་མ་ནོག། ད་ཉོས་ཏེ་ཕན་ཅེས་མེད་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག་བསམ་མཁན་པོ་སེམས་ན་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་རང་ང་ཙམ་ཞིག་ཁུར་ཆོག་གི་ནང་དེ་ན་ཁུར་ཆོག་པའི་ཅ་ལག་ཅིག་ང་ཏང་གྲ་སྒྲིག་བཅོ་ནོག་མ་གཏོགས། ཁུར་མི་ཐུབ་ཅེས་སམ་ཁུར་མི་ཉན་ཅེས་སམ། འོ་དེ་ནས་ཁུར་ཏེ་ཁྱོག་མི་ཉན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་ཀུན་ང་ཏང་ཨ་ཀ་གྲ་སྒྲིག་བཅོ་ཡ་མ་ནོག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་ཅི་ཧ་གོ་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨི་ཅ་ལག་ཀུན་ང་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག་བསམ་མཁན་པོ་སེམས་ཟེར་ན་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་ངའི་ཉེ་ཞང་ཚང་མ་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ནོག་པ། ང་ཏང་རྒྱ་གར་ལ་ཆ་ནོག་ལྡི་ལི་ཡ་ཆ་ནོག་ཅན་དི་གར་ལ་ཆ་ནོག་ཇམ་མུ་ཡ་ཆ་ནོག་ད་དེ་ན་ཚོ་ལ་ཉེ་ཞང་མང་པོ་ཅིག་འོ་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ཡུལ་ཅིག་ཏུའང་མང་པོ་སྐྱོད་མཁན་ཡོད་ན་ད་ཨ་ན་ལོགས་ཏེ་ཨ་ཀ་འདུག་འདུག་པའི་རིང་མི་ང་ཏང་ཅི་གྲ་སྒྲིག་བཅོ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨ་ཀ་གཏན་ཆགས་ང་ཏང་འདུག་ཅེས་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཡ་ཟླ་གཅིག་ཟླ་གཉིས་ཟླ་གསུམ་ཟླ་བཞི་ཟླ་ལྔ་ཚུགས་པ་མང་པོ་འདུག་ན་ལོ་གཅིག་ཚུགས་པ་འདུག་ཡིན། ད་དེ་འདུག་གི་རིང་མི་ན་ང་ཏང་ཅི་བཅོ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་ང་གཏན་ཆགས་སི་ཀ་འདུག་ཅེས་མེད། ང་ལོགས་ཏེ་ཆ་ཅེས་ཡིན་སོང་པ་སང་ན། འོ་དག་ས་ཨི་ཀ་ང་ཅི་བཅོ་མཁན་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ལུས། ག་ཆ་ཙ་ན་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་རེ་ཡོད་མ་གཏོགས། འོ་ཆ་ཙ་ན་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་མི་ཉན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་ཀུན་ངས་མི་གཡོ་ངས་མི་བསགས། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཐབས་ལམ་པོ་དེ་ན་ལྡིང་ང་ནོག་ཧ་ལེ། ད་འོ་དེ་ལྡིང་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཧ་ལེ་འོ་དེ་ལྡིང་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་ཡང་འོ་ཞག་ཅིག་ན་ཞག་ཅིག་འོ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མམ་ལོགས་ཏེ་ཆ་དགོས་ཤ་ནོག་ཨི་ཀ་གཏན་ཆགས་འདུག་ཅེས་མ་ནོག་ཨིན་ན་ཁང་པའི་ནང་ང་མང་པོ་འདུག་ན་ཧ་ལེ་ང་ཏང་ལོ་50་ལེབ་མཁན་ཀུན། ཨིན་ན་ཁང་པའི་ནང་ང་ཨིན་ན་ཡུལ་པའི་ནང་ང་ད་ང་མང་པོ་ལུས་ན་ལོ་10་ལུས་ཡིན་15་ལུས་ཡིན་20་ལུས་ཡིན་ད་ང་30་ལུས་ཡིན། དེ་བ་སང་མ་ང་ད་རུང་ང་ལུས་ཤེས་མ་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་ང་ཏང་ང་ཡོང་ན་ཨེ་ནི་འོ་དེ་ལ་ང་ཏང་ཞེན་ཆགས་པོ་ཡོང་ང་མེད་ཞུ་ནོག་ད། ཧ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ག་རང་སྐྱེས་གྲོགས་པོ། ཕ་མིག་བུ་སྲིང་སྤུན་ཟླ་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་ང་མང་པོ་ལུས་ན་ད་ང་ལོ་50་ཨ་ནི་ལེབ་ཚར། 55་ཨ་ནི་ལེབ་ཚར། 60་ཨ་ནི་ལེབ་ཚར། 65་ཨ་ནི་ལེབ་ཚར། ད་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་ང་མང་པོ་ལུས་ན། འོ་ང་ལོ་འོ་25་30་ཞིག་མང་པོ་འོ་ཟུག་ཞིག་མ་གཏོགས་ལུས་ཤ་མ་ནོག་བསམ་མཁན་པ་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་ཚང་མ་ལ་ང་ཏང་ཞེན་པ་དང་ཆགས་པའོ་ཉུང་ཙེ་ཉུང་ཙེ་ཆ་ནོག་ཕན་ཐོགས་པོ་འོ་དེ་ཡོད་ཀྱག་ད་ང་ཏང་འདི་ཚང་མ་ཤི་ཆ་ཟེར་ནོག་ཟེར་པོ་ཅིག་ང་ཏང་འཇིགས་སྣང་སྐུལ་ཏེ་མེད་ཀྱག་དྲན་སྐུལ་བཏང་སྟེ་ཀྱག་ཧ་ལེ། ག་བདེ་མོ་ཞིག་ཐབས་ལམ་བདེ་མོ་ཞིག་སོང་པ་སང་ན་ཨིན་སམ་ད་མང་པོ་ལུས་ཤ་མེད་ན་འདུག་འདུག་ཚུགས་པའི་ཀ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཨང་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ཧ་ལེ་ཚང་མ་ནང་མཐུན་པོ་བཅོས་ཏེ་ཚང་མ་ནང་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཚང་མ་ནང་འབྲེལ་བ་བདེ་མོ་བོར་ཏེ་ཚང་མ་ནང་མཉམ་པོ་ལས་ངན་པ་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་མ་བསགས། འོ་ཆོས་དགེ་བ་བཅོ་ཅིག་བདེ་མོ་ནང་མཐུན་པོ་ནང་མཉམ་པོ་ལམ་བཟང་པོའི་ཀ་ནང་འགྲུལ་ལ་མོལ་ཏེ་ནོག་ད་འོ་དེ་འགྲུལ་ཉན་ན་ཨ་ནི་ཐོ་རས་ཤི་ཙ་ན་ཡང་ང་ཏང་འོ་ད་ཆོས་དགེ་བ་ཞིག་ཁུར་ཉན་ན་ཀྱག་ད་གའོ་ང་ཏང་འདུག་འདུག་པའི་ཀ་འོ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་མ་འདུག་ག་འོ་ད་ཡས་ནང་ཡོད་ནང་མ་ཐུ་ནང་མ་འཆམ་ས་འཛིང་མོ་བཏང་ཡིན་ཅིག་འོ་ད་རྩོག་པོ་ངན་པ་མེད་ཅིག་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་བཅོ་ཅིག་འདུག་ན། ཨེ་ནི་འདུག་འདུག་པའི་ཀ་ཧང་སྐྱིད་པོ་ཞིག་མ་ཡོང་། ཧ་ལེ་རང་སྐྱིད་པོ་ཞིག་མ་ཡོང་། རང་གི་གྲོགས་པོ་ནང་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ཚང་མ་ལ་ཡང་བདེ་མོ་ཞིག་དང་སྐྱིད་པོ་ཞིག་མ་ཡོང་། ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་རྣམས་སུ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཆ་སེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཞིག་ཨང་བསགས་མ་ཡིན་པ་སང་ན་དོན་དག་ག་རང་ནང་རང་ཕུང་བཅུག་སྟེ་ཀྱག་ད། འོ་དོ་ཅི་མ་ཤེས་ས་ཀྱག་ཟེར་ན། ག་རང་སེམས་ཟེར་ན་དྲན་སྐུལ་པོ་ལྟོས་མ་བཏང་ཀྱག་ང་ད་རུང་གཏན་ཆགས་འདུག་ཆ་ཡིན་བསམ་མཁན་པོ་འདུག་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ངེས་པར་དུ་འཆི་བ། འོ་ངེས་པར་དུ་ང་ནམ་ཞིག་ན་འཆི་བ་སྟེང་ཏན་ཏན་བརྒྱ་ཆ་100་ང་ཤི་ཆ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་སེམས་ཟེར་ན་མ་དྲན་ནམ་སེམས་ཟེར་ན་མ་འཁོར་རམ་བསམ་བློ་བཏང་མ་ཤེས་ས་ལུས་པ་སང་ན། ང་ཏང་འོ་དེ་ཀ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ཨེ་ནི་སྡིག་པ་སྤོང་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཆ་པོ་ཚང་མ་རོ་པོར་བརྗེད་ཆེད་ཀྱག་ད་ང་ཏང་དྲན་སྐུལ་པོ་ཅི་བཏང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན། དྲན་སྐུལ་པོ་ལྟོས་བཏང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ང་ཨི་སྐྱེས་གྲོགས་པོ་ནང་མཉམ་པོ་མང་པོ་ལུས་ན་ད་ལོ་25་30་ཞིག་མ་གཏོགས་ལུས་ཤ་མ་ནོག་ཨེ་ནི་ནམ་ཞིག་ཚུགས་པ་ང་ལུས་སེ་དེ་དེ་ཚུགས་པ་ངའི་ཕ་མིག་བུ་སྲིང་ཀུན་ནང་མཉམ་པོ་ང་མཐུན་པོ་བཅོས་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ། ཧ་ལས་བཟང་པོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ། རྒྱལ་ལ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཡིན། ཧ་ལས་ཁོང་སྡིག་པ་རེ་ཀུན་ལ་ངས་ནག་མི་སྟན། ཁོང་སྡིག་པ་རེ་ཀུན་ལ་ངས་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་མི་བཅོ། ཁོང་ནང་མཉམ་པོ་ང་འབྲེལ་བ་བཟང་པོ་ཞིག་བོར་ཡིན། ཧ་ལས་ང་ཤི་ན་ཁོང་སང་ང་ཨིད་ཏུ་བཅོ་ཆ་ཞིག་བཅོ་ཡིན་བསམ་དགོས་ཟེར། གལ་ཏེ་ང་ཤི་ན་ཁོང་ཚང་མས་འོ་ད་དུས་ད་ཤི་ན་རྒྱལ་འགྲིག་སོང་། ད་རྩོག་པོ་ཡོད་པིན། རྩོག་པོ་ངན་པ་མེད་པིན་ཟེར་མཁན་ཅིག་བཅོས་ན། ཨེ་ནི་ང་ཏང་མགོ་མ་ཆོད་ད་ནོག་ད་ལེ་མི་ཡས་ཁེས་ཏེ་མགོ་མ་ཆོད་ད་ནོག་བདེན་པ་རྣམ་དཔྱོད་ཅན་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ནོག་ང་ཏང་འཇོན་པོ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཨེ་ནི་ཅི་ཕན་ད་ལེ། ཕན་ད་ལེ། ཏུ་རོ་མང་པོ་ཞིག་ཡ་སང་ཨི་ཟུག་ལས་ངན་པ་བཅོ་བ་མ་ནོག་ང་ཏང་ཁྱི་མི་ལ་འུན་ཤི་སྟེ་སྟིང་ནེ་ཁྱི་མི་ལ་ཨིད་ཏུ་བཅོ་མཁན་མི་ཙམ་ཞིག་ཡོང་འདུག་ངུ་མཁན་ཙམ་ཞིག་ཡོང་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་འདུག་འདུག་པའི་ཀ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་འདུག་མཁན་པོ་སྟིང་ནེ་ཚང་མས་མར་རྗེས་ད་ཁོ་དྲན་མེད་ན་ལུས་ས་ནོག་ཁོ་སེམས་ལ་ཡང་ཡང་དྲན་ན་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ང་ཏང་མི་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་ཨི་ཟུག་ཐབས་སྐྱོ་མོ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ད་ང་ཏང་མ་རེ་ཤི་དགོས་ས་མ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་ག་ང་ཏང་སུ་ཡིན་ན་ཧ་ལེ། ང་ཏང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་རང་གི་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་གཉེན་དྲུང་པོ་ཕ་མ་ཕ་མིག་བུ་སྤུན་ཟླ་ཚང་མ་ན་མཉམ་པོ་གཏན་ཆགས་ཏེ་མ་རེ་འདུག་ཅེས་མེད་ཀྱག་ཟེར་དོ། ཞག་ཅིག་ན་ཞག་ཅིག་ཁོང་ཚང་མ་ན་ང་ཏང་བྲལ་དགོས་ས་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ངེས་པར་དུ་ཤི་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་མ་ཤིའི་རིང་མི་ཀ་གསོན་པོ་འདུག་འདུག་པའི་རིང་མི་ཨ་ཨེ་ནེ་ད་དྲན་རྒྱུ་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པ། དེ་ནེ་ད་དག་ས་འདི་ཀ་ནེ་ཅི་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན། མཛའ་བཤེས་ཀུན་དང་བྲལ་བ་དང་། ངེས་པར་འཆི་བ་ཤེས་བཞིན་དུ། རང་གི་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་གཉེན་དྲུང་པོ་དང་ཚང་མ་བྲལ་ཅེས་པ་ང་དང་ཧ་གོ། རང་ངེས་པར་དུ་བརྒྱ་ཆ་བརྒྱ་ཐམ་པ་ཤི་ཅེས་པ་ཧ་གོ་བཞིན་དུ། ད་རུང་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་དེ་ཏུ་རོ་བ་ལང་མོ་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཉི་མ་ནང་མཚན་མེད་པ་གཉིད་ལོག་སྟེ་འདུག་ན། ཡང་མེད་ན་ནི་བྱ་བ་ཕལ་པ་དང་བྱ་བ་ངན་པ་ལ་རྨོངས་པའི་ལུས་ན། གཞན་ལ་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་སྤྱོད་སྟངས་སུ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ཅིག་ལུས་ན། ཁྱེད་རང་ཅི་སོང་སྟེ་རོ། དེ་བོ་ཞེས་ཁྱེད་རང་ཅིག་ཧ་ལེ། མི་དང་མི་མ་ཡིན་ཨི་ཟུག་གི་གདོན་ཅིག་ཞུགས་ཏེ་ད་མ་ན་སོང་སྟེ་རོ་ད། བདག་གི་སྙིང་ལ་ཅི་ཞིག་ཞུགས་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལ། ད་དུང་བདེ་བར་གཉིད་ཕེབས་པ་བདག་གི་སྙིང་ལ་ཅི་ཞིག་ཞུགས། ད་རུང་ཁྱེད་རང་མ་ན་པད་གཉིད་ལོག་སྟེ་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་སྡིག་སྤོང་དགེ་སྒྲུབ་ལ་མ་བརྩོན་ན། ད་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ལས་བསགས་ཅིག་ལས་ངན་པ་དང་བྱ་བ་ངན་པ་བསགས་འདུག་ཅེས་པོ་ད་ཅི་ཁྱེད་རང་ཅིག་དེ་བོ་ཞིག་ན་གདོན་ཅིག་ཞུགས་ཏེ་མེད་ན། ཧ་ལེ། འདྲེ་དང་། མི་མ་ཡིན་ཨི་ཟུག་ཅིག་སེམས་མི་ནང་ཞུགས་ཏེ་མེད་ན་དེ་ཁྱེད་རང་སེམས་པ་ཐང་པོ་ཡིན་ན་གསུངས་ཏེ་རོག་ད། ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ལ་ད་ང་དང་སེམས་པ་ཐང་པོ་བདེན་པའི་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་མཁན་ཅིག་རྣམ་དཔྱོད་ཅན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན། ཧ་ཨི་སེམས་མི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་སྟེ་འདི་ག་ཚོགས་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་དགེ་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྒྲུབ་ཅེས་ཡོད་དེ་ཡོད་དེ་ཅིག་བསགས་ཅེས་ཡོད་དེ་ཡོད་དེ་དེ་ཚང་མ་མ་བསགས་ཨ། བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་གཉིད་ལོག་ད་དེ་ན་ང་དང་དགེ་རྒན་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་ད་ཆང་ཚོད་མེད་ན་འཐུང་ཅེས། དེ་ནི་གཞན་ལ་གཟིགས་མོ་དང་ཐུབ་ཚོད་དང་དབང་ཡོད་པ་ཚོད་ལ་བརྒལ་ཏེ་ཨི་ཟུག་བཏང་ཅེས་ཤོད་པོ་ཅིག་ད་དེ་མི་དགོས་ང་དང་ཐར་ས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་ད་སུ་ཡིན་ཟེར་ན་ཧ་ལེ་སུ་དཔོན་པོ་ཞིག་ཡིན་འགྲོ། སུ་དབང་ཅན་ཞིག་ཡིན་འགྲོ། སུ་ག་སྟོབས་ཅན་ཞིག་ཡིན་འགྲོ། དག་ས་འདི་སྟོབས་ནང་འདི་དབང་ནང་འདི་ཕྱུག་པོ་པེ་ནེ་དཔལ་འབྱོར་མང་ཉུང་ལ་འབྱོར་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་རིང་ལོ་ཁ་ཅིག་ཡིན་ཀྱང་ནམ་ཞིག་ང་དང་ཨི་གཟུགས་པོ་ནང་ང་དང་ཨི་སྐ་འབྲལ་ཆེན་པོ་ཅིག་དེ་ཚང་མ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱི་ཁོ་རང་མེད་མཁན་སོང་ཚར་ཀྱག་ད། ང་དང་ཨི་སེམས་པ་དང་གཟུགས་པོ་ཡི་སོ་སོ་ཕེས་དང་པོ་ཅིག་དེ་ང་དང་ཤི་སྟེ་ཟེར་ནོག་པ་ཆབ་ཤི་སྟེ་ན་ད་ང་དང་དེ་ན་ནང་ཁང་པའི་ནང་རང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཙམ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་ད་རུང་དོ་ཡང་ང་དང་དབང་ཧྲུལ་ལ་ང་དང་དེ་ན་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཉན་ནི་ན་ཡན་ཆད་མེད་ཀྱག་ཨ་ལེ། དེ་མ་ཡིན་མཁན་པོ་ང་དང་མཐོང་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ཧ་ལེ་ཙམ་ཞིག་ལྷ་ཡི་གཞལ་ཡས་ཁང་ནང་བཞིན་ནི་ཁང་པ་བིལ་ཌིང་ཐོག་ཚད་རྒྱན་གུར་བརྩིགས་ཏེ་ཡོད་ན། ཁོ་རང་ཚོའི་གཟུགས་པོ་དང་སེམས་པོ་འདྲ་ལན་པོ་ཅིག་དེ་ན་ང་དང་ནམ་ཡང་ལོག་སྟེ་སླེབས་ཅེས་མེད་ཀྱག་ང་དང་ལག་པ་དེ་ནང་ཁང་པའི་ཀུ་ལིག་པོ་ན་དབང་ཆ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ང་དང་ལག་པ་ཤོར་ཚར་ཀྱག་ཤོར་ར་མ་ཟད། དེ་དོན་དག་ང་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ཏེ་ཡོང་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཚང་མ་ཨ་མི་ཚང་མ་མྱོང་བ་ལ་ཡོང་བ་མེད་ནོག་དེ་མྱོང་མཁན་པོ་ང་དང་རང་གཅིག་པོ་མྱོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ད། ཙམ་ཞིག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་དོན་དག་ཁོང་ཚང་མ་དེ་དོན་དག་ཁྱེད་ཅག་ཁང་པ་དགོས་ན་ཨི་སྡིག་པ་ཁྱེད་ཅག་དགོས་ཟེར་བཏང་ཡོད་པ་ཟེར་ན་སུ་གཅིག་གིས་བལྟས་ན་ཡོང་བ་མེད་ནོག་ད་དེ་མ་ཡོང་མཁན་པོ་ང་དང་ཧ་གོན་གོན་ཅིག་ཡང་། ད་རུང་ངང་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ། ད་བག་མེད་ལོངས་སྤྱོད་དེ་ཅིག་དེ་ནི་པད་ཧ་ལེ་ད་ཉིན་དང་མཚན་མེད་པ། ད་པད་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་དེ་ན་གོན་ཅེས་དེ་ན་གཉིད་ལོག་ཅེས་གཅིག་པོའང་ང་དང་མགོ་འཐོམས་ཏེ་འདུག་ན། ཨི་དལ་བ་བརྒྱད་དང་འབྱོར་བ་བཅུ་ཚང་བའི་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་མཁན་པོ་ང་དང་མགོ་མི་ཆོད་ལ་གྱུར་འདུག་ཞུ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན། དག་ས་ང་དང་ངི་ཕྱག་དཔེ་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། མཛའ་བཤེས་ཀུན་དང་བྲལ་བ་དང་། ངེས་པར་འཆི་བ་ཤེས་བཞིན་དུ། རང་གི་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་དང་ཚང་མ་ནང་བྲལ་ཅེས་པོ། ནམ་ཞིག་ན་ང་དང་ངེས་པར་ཤི་ཅེས་པོ་ཧ་གོན་གོན་ཅིག་ཨང་། ད་དུང་བདེ་བར་གཉིད་ཕེབས་པ། ད་རུང་པ་སེམས་པ་ལྷོད་ལྷོད་ཅོས་ཏེ་གཉིད་ལོག་སྟེ་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ། ད་གཉིད་ལོག་སྟེ་ཟེར་ན་མ་ཟེར་ན་དོན་དག་བག་མེད་ལོངས་སྤྱོད་དེ་ཅིག་དེ་ནས་གཞན་ལ་དབང་ཡོད་ཐུབ་ཚོད་བཏང་ཅིག་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ག་དོ་ཐུག་ག་ལེ། ཧ་ལེ་རང་ཉན་སེ་ཀ་དབང་ཡོད་ཐུབ་ཚོད་བཏང་། རང་བན་ཅིག་ཡིན་མདོག་མདོག་ཅིག་ཅི་ཡིན་ནི་ཡིན་ཅེས་ཅང་མིན་མིན་མིན་ཀྱང་ང་དང་ཅང་མེད་ཀྱང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཁྱོང་ན། ཨི་ཟག་བཅས་ཉེར་ལེན་གྱི་ཕུང་པོ་ནི་ཐོ་རས་ཕི་ཏོག་ཚུགས་པ་ང་དེ་ཀ་ལུས་སེ་ན་མི་ལུས་ཟེར་ཅེས་མོ་ང་དང་ཅང་དབང་ཆ་མེད་ཀྱང་། སང་དང་འཇིག་རྟེན་ཕྱི་མ་གཉིས་པོ་སྔོན་ལ་གང་ཡོང་ལྐོག་ཏུ་གྱུར་ལ། སང་གི་ཚིག་ལ་མ་འབད་པ་ཕྱི་མའི་དོན་ལ་འབད་པར་འཚལ་གསུངས་སུ་འདུག་ག་ལེ། ཐོ་རས་སྔོན་ལ་ཡོང་ཡོད་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་སྔོན་ལ་ཡོང་ཡོད་ང་དང་སུའང་ཅང་ཟེར་ཤེས་ཤེས་མེད་ཀྱག་ཐོ་རས་སི་དོན་དག་ག་འབད་དེ་ཅིག་མ་འདུག་ག་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་དོན་དག་ག་ཕན་ཆ་ཞིག་གི་དོན་དག་ག་བོ་ཟེར་ཏེ་ངས་ད་ཅི་མ་ཞུས་ས། ག་ང་དང་ཐག་རིང་མོ་ས་ཀའི་ས་སྐྱ་དེ་བོ་ཞིག་ག་རྒྱ་གར་ཙོགས་ཤིག་ག་སོང་སྟེ་ཡོད་ཀ་ནི་ན། ཨ་ཀ་ན་འདུག་འདུག་པེ་ཀ་ཨ་ཀ་འདུག་འདུག་འདུག་པེ་ཀ་དེ་ན་གཅིག་པོ་འབད་དེ་ཅིག་མ་འདུག་ག་ཐོ་རས་ཆ་ཙ་ན་ལོག་སྟེ་ཁེ་ཙ་ན་ནང་ཁང་པའི་ནང་ལོག་སྟེ་ཆ་ཙ་ན་དེ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཆ་ཞིག་ག་བོ་མོལ་ཏེ་རོག་ད་ང་དང་ལོག་སྟེ་ཆ་ས་ག་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཆ་ཞིག་བོ་མོལ་ཏེ་རོག་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཆ་ཞིག་འབད་ན་ཅི་འབད་དགོས་ཏེ་རོག་ཟེར་ན་སྡིག་པ་སྤོང་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཆ་ལ་འབད་དགོས་ཏེ་རོག་ལེ། འོ་དོ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཆ་ཞིག་ང་དང་ལ་སྤོ་ནོག་ལེ། འོ་ད་དོན་དག་པེ་ཀ་ང་དང་འདུག་འདུག་པེ་ཀ་སེམས་རྒྱུད་ཀྱི་ཀ་བག་ཆགས་བཟང་པོ་ཞིག་བོར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་གསུང་ང་ནོག་ད། དོ་ཨ་ང་དང་དགེ་བ་ཞུ་ནོག། དོ་ཨ་ང་དང་བསོད་ནམས་ཟེར་ནོག། དོ་ཨ་ང་དང་ཚོགས་ཟེར་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་བདག་གི་སྙིང་ལ་ཅི་ཞིག་ཞུགས། ད་ང་དང་བདེན་པ་བཞུགས་ཁན་ནང་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ད་ལ་ངས་ང་དང་ཚང་མ་ནོག་ཧ་ལེ། བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་དེ་ནས་དབང་ཡོད་ཐུབ་ཚོད་བཏང་ཅིག་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་བཏང་ཅིག་ཧམ་པ་བཤད་དེ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་དཔོན་པོ་ཡིན་མདོག་མདོག་ང་དབང་ཅན་ཡིན་མདོག་མདོག་ང་ལ་སྟོབས་ཤུགས་ཡོད་མདོག་མདོག་ང་ཕྱུག་པོ་ཡིན་མདོག་མདོག་འོ་ང་ཞ་རིགས་མཐོན་པོ་ཡིན་མདོག་མདོག། ང་དང་འཇོན་ཐང་དེ་ཙམ་ཞིག་ཅང་མེད་པ་ད་རུང་ཨི་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་རེ་ལུས་ཏེ་རོག་ལེ། སྔར་གྱི་འོ་ད་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའམ་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ལམ་བཟང་པོ་ཚང་མ་བསྡམས་ཏེ་འོ་སྡིག་སྤོང་དགེ་བ་ལ་བརྩོན་ཏེ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་རོག་ལེ། ང་དང་མ་འཇོན་ཁན་གུན་འོ་དེ་ན་རང་གཅེས་འཛིན་རང་གི་རྐྱེན་གྲོགས་པོ་ཨ་ཆགས། མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ལ་ཆགས། འོ་དོ་ལ་ཆགས་ཟེར་ཅིག་ཨེ་ནི་དགྲ་ལ་སྡང་བ་བཅོས། རྐྱེན་ལ་ཆགས་ཞེན་བཅོས་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་དང་སྤང་བླང་ཚང་མར་བྱས་ཏེ། འོ་ད་དེ་ནི་སྡིག་པ་སྤང་ཅེས་པོ་མ་སྤང་། དགེ་བ་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་སྒྲུབ་པ། འོ་བཅོ་མི་དགོས་ཤེས་སི་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་འོ་བཅོས་ཅིག་འདུག་བཅོ་དགོས་ཤེས་སི་དགེ་བ་འོ་མ་བཅོ་བ། ཨེ་ནི་ད་རུང་ང་དང་རང་གཅིག་ཡིན་མདོག་མདོག་བ་གཅིག་ཡིན་མདོག་མདོག་བཅོས་སེ་འདུག་ང་ན། འོ་ད་དོན་དག་གཅིག་ཀྱང་རང་རང་འཁོར་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ན་ད་རུང་འདུག་ཨ་སང་ཚ་ལག་པའི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་གི་ཅིག་དཀའ་ངལ་བར་དུ་མྱོང་གི་ཅིག་འདུག་ཅེས་སི་ལས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་རང་ན་རང་ས་ག་ཅིག་ཆ་རོག་ལེ། ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ། སྐར་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ། ཆུ་ཚོད་རེ་ནང་རེ་རེ་ང་དང་ལས་ངན་པ་དང་འོ་བྱ་བ་ངན་པ་མང་པོ་བཅོ་ཅིག་ཆ་ན་དེ་ཀ་ན་ང་དང་དོན་དག་ག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ནོག་གསུངས་ཏེ་རོག་ད། ཨེ་ནི་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷས་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། མི་ཡི་གྲུ་ལ་བརྟེན་ནས་སུ། སྡུག་བསྔལ་ཆུ་བོ་ཆེ་ལ་སྒྲོལ། འོ་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ང་དང་ཨི་འཁོར་བ་ནང་ང་ཐར་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་འདུག། ཨི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱ་མཚོ་ནང་ང་བྲལ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་འདུག། ག་ཟུག་གི་འདུག་ཟེར་ན་སྡིག་སྤོང་དགེ་སྒྲུབ་བཅོས་ཏེ་སྒྲོལ་ཅེས་འདུག། གལ་ཏེ་དག་ས་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་སྟེ་བཅོ་ཅེས་འདུག་མ་གཏོགས་ཨེ་ནི་དུད་འགྲོ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་ལྷ་འོ་ད་དེ་གུན་ལ་ནི་དེ་ཙམ་ཞིག་བཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་བ་མི་རུང་མོལ་ཏེ་རོག། ག་ག་འདུག་ཟེར་ན། ཨི་མིའི་གྲུ་གཟིངས་པོ་མིའི་གྲུ་ལ་བརྟེན་ན་ནི། ཨི་མིའི་གྲུ་ཟེར་ན་མིའི་ལུས་རྟེན་པོ་དག་ས་ང་དང་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ཀ་ནི་ཨི་གཟུགས་པོ་ལ་བརྟེན་ཏེ། འོ་ད་དེ་ག་ང་དང་བཅོ་ཉན་ན། ཧ་ལེ། འོ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན། ཁྱིམ་སྤངས་ཏེ་རབ་ཏུ་བྱུང་། འོ་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་བསགས། ཨེ་ནི་བསམ་པས་ཡང་ཡང་དཔྱད། སྒོམ་པས་ཉམས་སུ་ལེན། འོ་ཉིན་དང་མཚན་དབྱེ་བ་མེད་པ་ཆོས་ལ་བརྩོན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ག་ལ་ག་རུ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན། ཨི་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་ཁན་པའི་ཀ་ནི་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཨི་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོའམ་ཨི་མིའི་གྲུ། གྲུ་བོ་མིའི་ཀིས་ཏི་ཙོགས་ཀིས་ཏི་དང་འདྲ་བའི་ཨི་ལུས་རྟེན་པོ་ལ་བརྟེན་ནས། སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཆུ་འཁོར་བའི་ནང་ང་བྲལ་ཅེས་སམ་འཁོར་བ་ལ་ཐར་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ཆ་ཚང་འདུག་མོལ་ཏེ་ནོག། སྡུག་བསྔལ་ཆུ་བོ་ཆེ་ལ་སྒྲོལ། གྲུ་འདི་ཕྱི་ནས་རྙེད་དཀའ་བས། འོ། ཨི་ལུས་རྟེན་པོའམ་ཨི་གྲུ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ན་ཡང་ཡང་ང་དང་ཐོབ་ཅེས་དཀགས་པོ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། རྙེད་པར་དཀའ་བ་ཡིན་ནོ་གསུངས་ཏེ་ནོག། རྨོངས་པའི་དུས་སུ་གཉིད་མ་ལོག། འོ་དག་ས་ང་དང་རང་ན་རང་ན་རང་མགོ་སྐོར་བཏང་སྟེ་ཨེ་ནི་རང་གཉིད་ལོག་སྟེ་སྡོད་ད། འོ་དེ་ནས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་བསགས་ཅིག་མ་འདུག། འོ་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་གཉིད་ལོག་སྟེ་མ་འདུག། བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་དང་ཧམ་པ་དང་དབང་ཡོད་བཤད་དེ་ཅིག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་དང་བྱ་བ་ངན་པའི་ནང་མ་ཞུགས། དེ་འོས་ནི་ཁྱེད་རང་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་ནས་བྲལ་ཅེས་ཡོང་བ་མ་ནོག། མ་ཡོང་བར་མ་ཟད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ན་ད་རུང་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་མྱོང་དགོས་ས་ནོག། གསུངས་པ་སང་ན་འོ་ད་དག་ས་ཁྱེད་རང་འོ་དེ་ནས་ག་དོན་མེད་པའི་ལས་ལ་རྨོངས་སེ་ཅིག་མ་འདུག་ག། འོ་རྨོངས་པའི་གཉིད་ལོག་སྟེ་མ་འདུག་ག། འོ་དེ་ནས་ག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་བསགས་ཅིག་མ་འདུག་ག། དཀར་པོ་དགེ་བ་དང་འདྲེས་པའམ་དཀར་པོ་དགེ་བའི་ཆོས་ལ་བརྩོན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག། ད་བརྩོན་ན་ཁྱེད་རང་བརྩོན་ཅེས་སི་ཊའིམ་པོ་འདི་ན་ནོག། དེ་བ་སང་ཚ་ལག་པའི་ཡང་ཁྱེད་རང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ན་འོ་དེ་ནས་བརྩོན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ་ཡིན་ན་མི་ཐོབ་ཅི་ཞིག་ཅང་ཟེར་ཤེས་ཤེས་མེད་ཀྱག་མོལ་ཏེ་ནོག་ད། གསུངས་པ་སང་ན། འོ་ད་ང་དང་བདེན་པ་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷས་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་ཨི་མིའི་ལུས་རྟེན་པོ་གྲུ་གཟིངས་ང་དཔེ་བོར་ཏེ་ནོག་ལེ། ག་གྲུ་གཟིངས་པོ་སྐྱེ་ཏེ་ན་ཀིས་ཏི་བོ་སྐྱེ་ཏེ་ན། ང་དང་ཨི་ངོས་སི་ཕར་ཁ་ན་ཨ་ངོས་སི་ཕར་ཁ་ཆ་ཁ་ནས་མི་ངོས་ལ་སུས་སྐྱེལ་ལ་ནོག་ཟེར་ན་གྲུ་གཟིངས་ཀྱིས་སྐྱེལ་ལ་ནོག་ལེ། དེ་ན་སོང་ལ་ང་དང་འཁོར་བའི་ནང་ང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་འདུག་ག་ནས་མི་ཀུན་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་སུས་སྐྱེལ་ལ་ནོག་ཟེར་ན་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་སྐྱེལ་ལ་ནོག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་དེ་ཀ་མིའི་ལུས་པོ་ལ་བརྟེན་ཏེ་རྣམ་དཔྱོད་པོའམ་དད་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཡང་དུད་འགྲོ་ཀུན་ན་སང་ཚ་ལག་པའི་ཡོད་དོ་ས་ནོག། དེ་ཀ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ཀ་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་དང་བསམ་པ་དང་སྒོམ་པ་བཅོས་ཏེ་ཨི་ནི་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་ནང་ང་བསྒྲལ་ཏེ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གནས་སུ་ཁྲིད་ཉན་ཅེས་པོ་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཡོང་བ་ནོག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་རྨོངས་པའི་དུས་སུ་གཉིད་མ་ལོག་གསུང་དགོས་ཤེས་པོ་འོ་དེ་ཡིན་ཀྱག་ད། ཧ་ལ་མགོ་འཐོམས་སེ་མ་འདུག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད་དོན་དག། སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་ལ་མགོ་འཐོམས་སེ་མ་འདུག། འོ། ལས་བཟང་པོ་བཅོས་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ལ། འོ་ག་གི་ཅང་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་ཞིག་ན་མཐུན་པོ་འཆམ་པོ་བཅོས་ཏེ་གཉིས་ཀ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སྤེ་ར་བདེ་མོ་བཏང་ཅིག། འོ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་བསམ་པ་དྲངས་ཏེ། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འོ་ད་བརྩེ་བ་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས། ཨེ་ནི། མ་ཎི་འདོན་རྒྱུ་སྤྲད་ན་ནོག་ལེ། གཅིག་པོ་ཨ་ངོ་ཨ་ཧྲོ་གཅིག་པོ་ཨི་ངོ་ཨ་ཧྲོ་རྫིག་པོ་བཏང་འདུག་ན་མ་ཎི་འདོན་ཅེས་པོ་ཁ་འདོན་པོ་ཁོ་རང་བརྗེད་ཆ་རུང་ང་དང་། དེ་ན་བསམ་བློ་ངན་པས་ན། ད་གཅིག་ཨ་ངོ་ཨ་སྤེ་ར་གཅིག་ཟེར་ཨི་ངོ་ཨ་སྤེ་ར་ཟེར་ད་གཉིས། གཅིག་གིས་ཨ་ངོ་ཨ་ཟེར་གཉིས་ཟེར་ཟེར་གསུམ་པ་བཞི་པ་ཟེར་ཅེས་པོ་ཡང་གྲ་སྒྲིག་བཅོ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ཨེ་ནི་བསམ་བློ་ངན་པ་ཁོ་རེ་ཁོ་རེ་གཅིག་ང་དང་དགེ་བའི་ལས་པོ་བཅོ་ཉན་ན་མ་ནོག་ལེ། མི་ཞིག་ག་ཧྲོ་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་ཏེ་ན་ཁོ་མ་ཎི་འདོན་ན་ཁོ་མ་ཎི་འདོན་ཉན་ན་མ་ནོག་ད། ཡང་དེ་ན་བསམ་བློ་ཡང་དེ་ནས་ན་ཆེད་ཀྱག་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ག་ནས་སྒོམ་ཉན་ནེད། སེམས་པ་ཞི་བདེ་ན་མཉམ་པོ་ག་ནས་ལུས་ས་ནོག། ལུས་ཤེས་མེད་ཀྱག་ཨ་ལེ། ང་དང་རང་ན་རང་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ས་ནོག། མི་སེམས་ལ་སེམས་པའི་ནང་མ་རུང་བ་རྐྱང་རྐྱང་བསམ་བློ་ཁོ་རེ་འདུག་ག་ནས་ཀུན་ལ་ཁ་འདོན་གྱི་རྒྱུ་ཅི་ཞིག་བཅོས་ན་ཁོ་ལ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་བ་མེད་ནོག། མ་ན་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་མ་ན་ཁོ་རང་མ་ནོག། ཁོ་བསམ་བློ་ངན་པའི་ནང་འཁོར་ཏེ་ནོག་ལེ། བསམ་བློ་ངན་པ་འཁོར་རིན་འཁོར་རིན་ཅིག་མ་ཎི་འདོན་ན་མ་ཎི་མ་ཎི་རྒྱུ་ར་མ་ནོག་ཨ་ལེ། ཡ་ངས་ཁོ་སྤེ་ར་བཙོག་པེག་ཟེར་ཡིན་པ། ཡ་ངས་ཁོ་འདི་ཁར་ཅི་མི་བཏང་པ། ཡ་ངས་ཁོ་ཡེ་ནི་ཅིག་ཐོ་རས་ངས་ཏོ་བདེ་བོ་ཞལ་ཏོ་ཟེར་ངས་ཁོ་ཁོའི་དོན་དག་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཅ་ལ་ཁོ་སེམས་ལ་ཚེར་ཀ་ཧོང་འདུ་ཡོང་ཅ་ལ་ངས་ཨི་སྤེ་ར་ཀུན་མི་ཚང་མ་བཀྲ་མི་ནི་བསམ་སྟེ་འདུག་ན་ད་མ་ཎི་འདོན་མཁན་བཅོ་ན། མ་ཎི་མ་ཎི་རྒྱུ་ར་མེད་རོགས་ག་ནས་རྒྱུ་ར་ནོག། དེ་ནི་སེམས་ཟིན་ན་བསམ་བློ་མ་རུང་ང་རྐྱང་འཁོར་རིན་འདུག་ཟེར་ད་དེ་མ་ཎི་མ་ཎི་རྒྱུ་ར་མེད་རོགས། མ་ཎི་དང་ཅི་ཞིག་ཆོས་དགེ་བ་ཅི་ཞིག་ནོག་ཐོག་མ་ཀུན་སློང་ལ་རག་ལ་ས་ནོག་གསུང་བ་མིན་བ་ལེ། ཅི་ནུག། བསམ་བློ་བཟང་པོ་ཞིག་དང་དམིགས་ཡུལ་པོ་རྒྱལ་ལེགས་ཁུར་ཏེ་ཨེ་ནི་བསམ་བློ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཨེ་ནི་མ་ཎི་ཆོས་དགེ་བ་ཆོ་ན་ཆོས་དགེ་བ་རྒྱུ་ར་ནོག་མ་གཏོགས་ བསམ་བློའི་ནང་ང་མ་རུང་བ་རྐྱང་ཁུར་ད་ཕི་ལོག་ན་མི་ན་ལྟ་ན་ཕྲེང་ང་ཁུར་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་འདྲ་ཆགས་པོ་ཡོད་ཀྱག་གཟུགས་པོ་སྐོར་ར་སྐོར་ཡོད་ཀྱག། ཡིན་ན་བསམ་བློའི་ནང་ང་མ་རུང་བ་རྐྱང་ཁུར་ཏེ་འདུག་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་རང་ཉིད་ནང་ཡོང་ང་མ་ནོག། ཁར་ཇི་ཡང་འགྲོ་ཡོང་ང་མ་ནོག། གཟུགས་པོའང་ཐང་པོ་ལུས་ས་མ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཡི་ག་ན་ཅི་ཞུས་ཏེ་ཟེར་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་ག་ཧ་ལེ། འོ་མཛའ་བཤེས་ཀུན་དང་བྲལ་བ་དང་། ངེས་པར་འཆི་བ་ཤེས་བཞིན་དུ། ད་དུང་བདེ་བར་ཉིད་ཕེབས་པ། བདག་གི་སྙིང་ལ་ཅི་ཞིག་ཞུགས། མིའི་གྲུ་ལ་བརྟེན་ན་སུ། སྡུག་བསྔལ་ཆུ་བོ་ཆེ་ལ་སྒྲོལ། གྲུ་འདི་ཕྱི་ན་རྙེད་དཀའ་བས། རྨོངས་པའི་དུས་སུ་ཉིད་མ་ལོག་གསུངས་སུ་འདུག་བ་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་ཚིག་གཉིས་པོ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཨེ་ནི་ངེས་པར་འཆི་བའམ་ངེས་པར་འཆི་བ་དྲན་ཏེ་སྡིག་པོ་དགེ་བ་ལ་ང་དང་དྲན་སྐུལ་བཏང་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་གསུང་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ད་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་འདི་ཚང་མ་ཁྱེད་ན་ང་དང་ཞག་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ང་དང་རང་ནང་རང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ། འོ་ང་དང་རང་ནང་རང་འོ་སྐུལ་མ་བཅོ་དགོས་ཤེས། འོ་ང་དང་རང་ནང་རང་སྡིག་པོ་དགེ་སྒྲུབ་བཅོ་ཅེས་ལ་བརྗེད་ད་མི་འགྲོ་བ་ཅི་ཤེས་རང་ནང་རང་དྲན་སྐུལ་བཏང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་བ་ལེ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རང་ཉིད་ཀྱི་མདུན་ན་བདག་གིས་བདག་གི་མགོན་ཡིན་ནས། གཞན་ནི་སུ་ཞིག་མགོན་དུ་འགྱུར་གསུངས་སོ་བ་ལེ། འོ་རང་ངན་སོང་གསུམ་ལ་སྐྱོབ་མཁན་པོ་སུ་ནོག་རང་ཨིན་ནོག་བ་ལེ། རང་སྐུལ་མ་བཅོས་ཏེ་རང་སྡིག་པའི་མི་དགེ་བ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་སི་ནང་ཆ་མ་ཐུག་ག་ཆ་མ་བཅུག་ག་དཀར་པོ་དགེ་བའི་ལས་དང་འདྲེས་པའི་ལས་སི་ནང་སྐུལ་མ་བཅོ་ཅེས་པོ་སུ་བཅོ་ཉན་ཅེས་པོ་སུ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་དང་རང་ཨིན་ནོག་བ་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་འོ་དེ་དོན་དག་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་བདག་གིས་བདག་གི་མགོན་ཡིན་ནོག་ཁྱོད་རང་སྐྱོབ་མཁན་པོ་ཁྱོད་རང་ཨིན་ནོག་ཁྱོད་རང་ངན་སོང་ལ་སྒྲོལ་བཅུག་མཁན་པོ་ཁྱོད་རང་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་བ་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་དེ་རིང་འདི་ཀ་ཚང་བོ་རེ། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།